Pamiarsa, ring sajeroning pamargi mecikang utawi renovasi Pura Jagatnatha Denpasar, rauh mangkin sampun ngranjing pangerjaan fisik. Proyek sane kalaksanayang olih PT Adik Abang Kanita Pratama KSO miwah PT Karya Dinamis Mesari puniki kakantenan deviasi positif. Panguntat Mei né mangkin sampun mamargi 35 persen tur kapastikayang ring Oktober sane jagi rauh sampun puput. Wali Kota Denpasar Jaya Negara maosang anutin dokumen kontrak paiketan dane ngaptiang ring tanggal 2 Oktober sane jagi rauh proyek puniki sampun puput. Panguntat Mei né mangkin katarkayang sampun puput 35 persen. Paiketan dane ngrencanayang kakuatan bangunan kantos 100 warsa. Punika mawinan kualitas proyek rumasuk bahan sane kanggen patut kauratiang becik. Kepala Dinas Perkim Denpasar Gede Cipta Sudewa maosang, upacara ngruak sampun kamargiang tanggal 24 Maret sane lintang saking samian pangupaya antuk mecikang Pura inucap wangunan Padmasana nenten kapugar santukan madue nilai historis, asapunika taler Bale Pawargan miwah Perpustakaan taler nenten kabecikang, nanging sane lianan makasami kapugar. Pamekas ring wangunan mayor, paiketan dane ngangkenin kelas satu pinaka pralambang Batara Brahma, raris indik ornamen ngangge gaya khas bebadungan. Ring ajeng wewidangan Jagatnatha sane salami puniki kanggen genah parkir, pacang kategehang tur genah parkir kagingsiran ring ajeng Museum Bali. Lianan punika wenten pawehan wangunan Bale Pasantian miwah Bale Pawedaan sane kajimbaran malih madasar ring konsep Tri Sadaka, mangda sida malinggih tigang diri sulinggih. Asmara Putra, Bali Post.